Yayi i rubrique ibula na tete, mano. Uwa vo nkunga. Ya kunkamba zuzebisa. Mu mona ngina nge kiese kuma ngindu dieto, mu soba keli na nge makinu. E mono kame ikulukambanga vo, e nkunga ya ena ibula, e menga, e nitu mbona tikitina, mona vo atu afwidi telama. Wafwene, wafwene vava, mu mona ngina nge ngudi eto. E ngudi eto, mu kiese keli na. Yani ka kumona ko. Moni to kumona. Nzeye vo makinu makotele mu nitu. E mpeve izidi. Ambuta ze atu. Ana ne Kongo. Nzeye vo. Zibula, zibulanga ko. E ndiona mbuta, ye mona vo. E unu, e unu, e unu, e unu, lumbu kifwene. Ikulukamba vo, lumbu kina lukumona. Kansi vava mamengi ko. Yani mosi sika kisunzula. E ngindu zeno zeli kunkaka. Wa ngindu kukalanga zao. Kazaku unu, e unu, mona lukumona. Na kunkamba, vunga dileta. Wela kunkamba, vunga dileta kaziamine yani. Kazola kwani salu ko. Kansi, ampangi zame, Ana ne Kongo, vo luzolele vo mambu tuvovelanga yeto lumona mo, lulanda, luvana kilongi, lukota muna YouTube, Ana ne Kongo. ANA, espaço, NE, espaço, Kongo com K, KONGO. Kongo. E unu, tulunatini mbuta eto. E ndio mbuta, ka lunzeye ko. Ntangu ze kaka mu nzila lukungwilanga, kansi sika kisunzula. E mano, kimbuta kiaku, mano. Kiambote, tata. Mano, e unu lumbu kianene ku mono, ku nza ya mvimba. Nzeye vo mano, tuzeye dio ko. Kansi, mano, ntangu atu akota, ntangu akumona, ntangu agatike sonika, mano, vovo i ntangu bakuza vo, kinga te papa ko papa ano. Mano, ukisunzula, nge i nani? Uvana ka zina diaku, mbuta eto, mpasi vo nza azaya, nge i nani, mbuta eto? Mbwene kiese, tata Kiamena, savo edia dikonzo dia kufuna, tata. Mwana Pedro lo vela e kanene. Iwao. I Kongo ni capital. I Kongo ni capital, yandi ndwa, di matondo. Akadi ngeye e ntoyo. I ntoyo ni Kongo. Vova kwa mbuta. Mas kansi, mano, ulemvuka. Watu kukamba moni ntoyo, mano, nge umpani dio di zina di ntoyo. Au kazeye mo ko, mano, e unu. Vovo ivovo dio diambu, mano. Mano, vovo ko ngeye. Mbote kwandi, ya mbote ka nkumbu a ntoyo, kadi vova fwete vova. Ngana bake e diambu, vova fwete vova. I wuna, mano. Savo mono vava nginanga nkuwa ko mono nkotele ngoyo. Nkumbu ame mono, kizolanga nkumbu yo ko bampana kwa mindele ya zakali. Mono nkumbu nzolanga ntia ya ntela nkwa ntu, Mpemba Mayala, Dioko Mpilula. Yandi ndwandu Dioko Mpilula. Mpemba Mayala. Mpemba Mayala. Mayala. Dioko Mpilula. Dioko Mpilula. Savo, ndwandu na vovanga vana, i mwana Kiangala ne Nsundi. Wasunda e Nsundi muna Kongo, e mfumu a Nsundi, e Kongo diosi ditelame. Wakubasika mpela, i yau, ya. I wuna, i wuna, i wuna. Iwao. Ampangi zame, mbwene kiese. Walukungwanga ko tungula ko, e ndiona mbuta, ko Dioko Mpilula nani? E unu, ilunatini mbuta. E Mpemba, mano, iwilu vo, azakali vo, Mpemba Mayala, Dioko Mpilula. I mano Dioko Mpilula, yandi ndio. Mano, tujukula, jukula vo, e ndio Dioko Mpilula. Awa banza ngo Dioko Mpilula mwana swa kele na, vo za una nge ngindu ze songelele. E mano, yani nkwa ntu. E mano, i vuvu kieto yani li Kongo ku mbuta eto. E ntangu ze kaka ngindu lugwa ko zivaikanga, ku mbuta zituka. E tuna tutesa kuba, tulibave mbuta. E ku yandi longi ka ikondwa. Tumona vo e nleke, e dio diambu diambi, e dio diambu dio tomesa. Mano dituka. Mano, e kwau tuninanga, tuvangi diadi diambu die Ana ne Kongo dia associação. E mano, tuzeye vo, e ngindu zazingi, ntangu tuvwandanga, mano, nge kukonda mbo kuna vani kilongi, e diambu kutotomesa. Tuka kuna tuyantikila, mano, ti lumbu ki unu. Ki ntundu twamona vo, ki diambu disowele vo dikomamene vana zulu, muna makulu twavanga, muna ngindu zaku, na mbuta eto, ki diambu mwene vo disowele, muna ndiatu nga tukala zau, ntangu nga tuyantika, e muna fulu tulweke wau, muna mambu masowele, matomene. Tata Kiamena, e ntoyo vova, vova. Kansi mono i ngundu viola. Ngundu viola. Yo, yo, yo. I mbongi kele vava e nkumbu, ngundu viola. Mpeleko i Dioko Mpilula, me kansi i ngundu viola. Ngundu viola. E ngundu viola luzeye vo, kimbia kala vana nta mfinda kia duka, na luyuvula e nkumbu andi, ka ndoki ko, kimona meso. Owe, owe, kimona meso. Kedika, kiokio mbwene kia kimona meso muna e kula diodio, e ngindu lwavanga. Kulwayantika ka yakala ko. I wuna, mbuta. Me kansi wayiza komama. Biakala nkanda ka makala mia lunga ko. Kunwene ko, me tunwene. I wuna kibeni, mbuta ame. Kanda ve? Tunwene, tunwene muna kanda e lumbu kia unu. Muna nzo zozo zazonso za luyalu, e nkanda mimosi mpe vakota, mamonso milungane. I wuna kibeni. Ka vena diaka nkanda umosi ukondolo ko. Salu kikele vo ke kinene. Kinene kibeni. Dianu diodio ikuluvananga diadi dia matondo, mame, mama, mama. Ku lwayantikila. Kedika, awa vita ntungi. I wuna kibeni. Ka nwanga nlangu a mvunzi ko, mpeleko mpe mono ngizidi, kizidi nlangu a mvunzi ko. Mukatu, mama. Kina vula tuma kuntambula. I wuna. Ye vovo tulongelanga nge ntu, e Ngundu Biola na kangundumuka. Mbwene ma mbwene. I wuna. E tusingikele ata fuka diadi tomene vanga madiambu te ya Ana ne Kongo. Di matondo, mbuta. Sa vo vava fulu kiaki ka vena kutuluka tukusu kumosi ko. Lekela kumosi, sikamana kumosi. Sikamana kumosi. I wuna. Ye diatila mpe kumosi. Kumosi. I wuna kibeni, mbuta. Kadi wa ngina mona, di ngina mona nga dia luswaswanu dia nenda, vwanga ndi vo: e nti ubwidi muna Kongo, e nzangi ti ye kwaku. E nzangi ti kwaku. Dibwidi di kunde koko, kwaku disilwaka. Ka vena kusa vo vuna, bia bayikakana muna mpeve. Ana dibwaka ke mfuku, momo mfuku tubakidi dio. Ye vo muna nsuka, tuvidi vamwangisa mpe nsangu zazonso. Kadi mamonso, na masuku mamonso, muna fuka ye fuka, tuvidi vavanga momo Ana ne Kongo, e nzila i wuna dikadilanga. I wuna kibeni, mbuta. I wuna kibeni. Tuze senga ye venga. I venga. Wa utu. Yeto awonso mu lukamba twinanga. I wuna. Tuna manta nti. Tuvidi Tuvidi vasimba kadi kintwadi. I wuna. Va kimosi, kintwadi kibeni, mbuta. Kintwadi. Sa vo diadi mbwene vo diadi ditomene soba muna fuku. Diodio. Di matondo. Di matondo. Ingeta tata. E kuma manu, eto nana tutokonakanga di, kansi meso ma mbuta, swaswani meninanga ye meso ze aleke. Eto nana tumona, kansi na tuyuvula mbuta, fwete mona vo mbuta maka mwene mankaka. Mankaka. I dina ye mona vo, eto mu mona tuna vo, e salu mu kana vanga bikene, mu kana vanga bizini na. Kansi e mbuta, e diodio sa benda ka mwene mo ko, ka mwene mo ko. I dina ye mona vo, di diambu mbote yuvula dio. Mbuta, mbwene kiese, muna ngindu, muna mbubu beni ngeye, nzeye vo e nsamu kuna kanda ulweke. Wau mbuta, die nkaka ngina dia di yuvula. Ya i lumbu, atu mu kana yuvulinanga vo, kilumbu diaka tuvutukila i lukutakanu? Kansi manu luyalu i kimbevo, manu makutuvanga, tufwete landa luyalu vo, eno luvutuka diaka luna vwandi va kimosi. E wau luyalu, kani ka vani ka nswa ko. Kansi luyalu wizidi ye ngindu vo no, eno lwakala ye ngindu vo lwakala va kimosi muna diambu die makinu meto, ma kikulu mieto. Wau manu, muna diodio diambu die kikulu, die makinu meto, muna ngindu zaku, nani mwene ngeye lenda kala muna diodio kula? Nkia e kanda tufwete sola, tufwete kotisa koko? E kuma mie nkunga mifwete kala e nkunga mie kikulu. E ndiona ze ndinga, e ndiona bakusanga e ndinga. Kansi valwaka e atu vo no, ka diambu ko ku Mputu tunina, na kakala mundele, kakota kwandi. Na kakala kingandi ze vanga e salu, kakota kwandi. Kansi e kikulu ye ndinga, e kiokio ka make sakanena ko, mbuta, e kiokio kikulu kieto, i kaki kieto, kutu e mpeve kieto, i ngolo zeto. Wau nge mbuta, muna zo ngindu vo, konso muntu lwaka twa nkotesa, wau kazeye salu. E nge winanga vo meso maku mankaka mamonanga, e ngindu zankaka wina zikalanga zau. Nki ngindu, nki diambu lenda vova ku wo atu atwa kwiza twa nata e zozo ngindu? Mwene kuti nsuki zame zizazumukini kuna ntu ko, na nsuki vazazumukini kuna ntu muna nielo. Epe bizi du. Mono dimfwete kuvana e mvutu vava muna niaku e savo, o kanda diodio dikondelo kinkulu. O ka bazeye kio ko. Ka kanda ka dinzo ya fwa. Kadi kala vo e nkumbu lubona, mona ngani vo mundele, mundele, mundele. E mundele nkumbu bavana vo, e ndio kutuvangula yandi ndioyo. I mundele ndioyo. I mundele ndioyo. Ka lulandi ko. Ngangu zinanga yandi ko za nsi andi. Ze yandi mindele. Ze yandi mindele. Za nsi andi kidi katoma yo vanga. Ana kavili kwa keza kwa yeto. Muna kikondelo kama lufukunia. Kakalanga ngindu za mbote, ngindu za mbi. Za mbi. E mundele ndiona. I mundele, ona kavaika kuna nsi andi, keza kwa yeto. Mona kikambo nga twa ndombe. Mona kikambo nga yeto, kina yeto muna kati kiviokele kutu kindombe. Mwene, savo yeto muna mpeve, muna kati mekalanga. E ngangu ze, e ngolo ze, e kikulu kieto. Kinkulu kieto, ye ngangu zeto zavala, ya kingunza kieto. Savo kingunza kwandi kia fwa, diantu vazazununa kwa mindele. Yeto muna Kongo dia Ntotila vavakala, mundele kalwaka, kamona vo, e yayi mbolo yayi tuzi vwana wau. Bina kwandi vwila, ku nsi a ntoto vwila, va zulu a ntoto, ye muna nlangu. Mbote baba kumfunia diau, baba kutu zazuna, zazuna, anata. Basukaisa. Banete mayingi kwa kubila vanga zinzo. Bena soka vo teke yayi. Bena bake mbongo. Wa batukanga tuna ngangu ko. Oh, zowa. Yandi zowa savo kidi bio baka. Kanete kwa ku nsi andi. Mais kansi yeto, muna kinkulu kieto, muna toma kio sikidisa. Eye mwana, mwana ngangu muna nsi kia kwile muna nsioni ko, muna nkunga. Muna nkunga. Muna bingana. Muna bingana. Ye ntwendi mo ye ndingi. E kala si kiaki. Ndongoki. E kala si kiaki kikondelo ngo ntwendi mo ye ndingi. Pasteur twalongokanga, twabaka nguba imosi, imosi, imosi. E kiuvu kiaku, kabobo ko kansi nguba. E kabobo ko, si nguba. Nguba. Savo nge mpangi ame, mu landa luinanga e ndioyo, i manu, i Dioko Mpilula. I Dioko Mpilula. E Ngundu Biola. Ngundu Biola twa vova vava. Ka mono ko. E mono na vova vo, manu George Sandi mu landa winanga e manu Dioko Mpilula, yandi ndioyo. Wa lumona avo mono mu kokola ngininanga. E mono nwa kwani vovanga, kansi ngindu, kuzitukanga ngindu, yandi ndioyo. Manu na kokoli kwaku, manu. I wau mono niaku kedika. Savo kinkulu kieto, tukwenda longoka nge ntwendi mo ye ndingi. Ana waka dibwidi, wendi bata mingi vavana. Kadi ndio kalanga ye mbevo, yandi nwanga e supu dia mbevo. I wuna. Kwa yandi mesala. I wuna. Kadi mbazi bakamba: kutwakala, kutwina, e kutusidi. E kutusidi. E kutusala. Tusala. Wau mawonso numa ulowa ka kutusala, kutusidi. Mawonso kansi bena ye konso diambu ye nswaswandani. Muna Kikongo na mona nga ningu kwandi Kikongo, kia kwandi kiokio. Kadi Kongo wasunda. Muna diodio ngina kulukamba ngo mono, yitu yame, mpangi zame, muna kanda, ye vo muna nzo, e ndinga tuvovanga ya kintwadi. Kiaku, kiaku. E kiaku, i kiaku. Kalwaka keza, sika e ngoma, tuna longa, tuna vova e ndinga ntwadi. Tuna longa sana. I wuna. Owe tufwete dia, tufwete kadila. Ngangu tubakilanga muna. E diandi vo, bitumuka tuna bitumukanga kwa yantu yo bena, tuna mona kufukinya koko. Ngangu benanga zau bakikidi ati se yakidi babonganga bio bie. Ya bie bie tu anate koko kuna. Banete kala. Ka bena ko ye kima ko. Mokatu, mokatu. Lwamona kala e ndinga yakondwa e sono? Mokatu. Yeto mpe e ndinga tuvovanga sono mpe ina. Oui. Makieleka ko. Tuna zau yeto, tuna zau. Mwene vo. Ringo, lutete, mu landa winanga. I wau. Mami ndioyo. Ka lutete nkola mi katomo katetanga. Mu landa winanga, mu sasula kelenanga zina diaku lutete. Teta, kafwete teta. Katetuka. I kukamba vo, e manu se keza. Savo. Nze vo mwene kiese, wau mwene manu, mwene kiese. Muna Kikongo diandi tukambanga ndi vo: e mwana Nkongo, longela mu bingana, longela muna nkunga. Yeto ndimo ye ndingi. Kele mu ye ndingi, mbuta. Wau ngina mona e kiese kedika. Tuvovanga e ndinga ntwadi. Ningu kwandi i tuswasa, me kansi e ndinga imosi kwandi. Imosi. Ata tubaka e zu dia nkunga tutudidi. Mintima kwandi mieto ka mina mia mbote ko. Kansi ntima kimfumu wo kalanga mfumu ye mfumu, nganga ye nganga. Vo tubakidi e ntima wa mpila yoyo kedika, e va mamonso vanga mafwete vangama, vangama. Ka bakadi ma. Mpeleko bisi vanga e kodongo diadi. Diadi ndi vo kodongo dina kutuvanga e mpasi ma mu nza yayonso ndi vo nki. Mono yakamba kwa nkazi mili mosi o. Wau yandi yele kwa kuna makono. Bakanga kwa ni mupepe. Mbo. Ana bakanga kaka mupepe wau, e mpeve yayi. E yele kwa kupe. Tomba kasika diata diaka, nkatu. Wau mpeve ka beno lenda ko. Yeto muna Kikongo na wanga mpeve. Kadi songa diambu dimosi ko, e mpeve muna Kikongo. Ngina vumuna, ngina mpeve. Me kansi muna ngituluka ya kimuntu. Wakidi wakikisa wasasa. Mpeve ikalanga yeto. Ya zola. E zolana kukala. Tuyeta wunzu. Tufwene bakimosi. Bakimosi. Savo. E makieleka bena. E yitu kiame. E mpangi ame. Tudiata bakimosi. Kadi nsa kumpuku ndi vo i nzila. Wana monanga vo, ya kintwadi nzila. E yayi tata diadi, tata Kiamena. E nzila, e ntoyo. Vova, vova. Nge uvani ke dio dizina, mbuta. Wa mbote kwandi, dia mbote ko, ka dia mbote ko, mbe dia mbote kwandi. Dia mbote o. Mono mano, mono kutu kikele dio zaku mano. Wau. E wau mono lumbu kiwunu mano. Nze tasi lu dio diambu di nkumbu, dizina di ntoyo. I wau. Kansi, kikele dio zaku. Kansi nge vo, nge i ntoyo. Wavovanga, nda vovi. Kufwe nsoni ko. Kufwe nsoni ko. Tete dioko. Wakatule mwanzi. Iwula. Toma vale mwanzi. Iwula, ba mwanzi, mbuta. E tata, ndwandu savo. Iwo omeninanga. I wuna mafwete kadila. Tikala, i wuna kibeni, mbuta ame. E wau nge mbuta, diambu dinkaka diaka nzolele yuvula. Yuvula kwa. Mangu ka kwa kungeta. E mano, e diadi diambu, nzolele vo nge otoma sasula. E kuma atu, kakondwa yuvula vo, yandi kena musi Ngola ko. Yandi, no, yandi Mumboma keninanga. E wau mu yuvula vo Mumboma Ngala vo mwana Ne Kongo. Mano, nzolele yuvula. Na kamba vo yandi Mumboma keninanga. E Mumboma. Kuna yo ndambu Kinshasa ka keninanga vo. Na twenda diaka kuna ndambu Ngola, e Mboma diaka ena koko. Kwenda atikila. Nzolele ve mano toma sasula vo, kuna yo ndambu, ka vena Mumboma ko. Vo Mumboma vwidi mfunu, wenda kuna yo ndambu, se wamona Mumboma. Mano, vo ka ena koko, kwa kweninanga, mano, osasula vo, e koko ka kena Mumboma ko, e Mumboma kwa kuke keninanga. Mano, osasula. E Mumboma, kwe keninanga? E ndinga Mumboma, kie ndinga, e yo ndinga Mumboma, kwe nga ituka? Mano, mbobo kwa nge. Tuladidi. E kiokio kiuvu nge tata wizi tula baba. Ka baviokolanga mabalangi ko. Ankwa ngangu kedika. Yo na muta. Kadi bobo. Nge lenda ndiondio. Ndwenga zina yaku nge tata. Sabu mono kizolanga wa nkumbu ko ndi vo Ngola. Kongo dia Kati, Kongo dia fwa, Kongo dia lulu, dia Lemba, o Luangu. E yeto muna Kongo dia Ntotila, mfwete kukamba, e mbo muna kikulukamba ko kwa Ngola, e kunki. Mono ndambu kanzile kulukamba. Mbo. Wana lukamba nde, wa muna Kongo dia Ntotila, kadi muna fulu kimosi twakala, watu a yeto wonso. Tuna malemba meto, tuna mafuku meto, mafulu meto yonso. Kedika muna, kedika. Muna lusansu lwawonsono. Wana katukanga kuna Binda, lubakidi Soyo, lu Soyo lubakidi Mimboma, lwakwa nkaka lubakidi ayo. Wa kiuvu ko nge bene ke. Wana kala ko, wa ke akindambu zazonsono mfwete kulutangila ndiko. Wana kala kuna Matadi. Mono, nda tangi. Ana Matadi, bakidi Vivi. Vivi. Aki Kionzo koko. Kionzo. Wana tutuka Matadi ya kuna Bloc 110. Bloc 110. Wana katuka Bloc, mavata momo monso menanga bobo kati bobo. Mimboma ye Mimboma. Ezo lwaka Noki. Noki, ya. Mwene Noki. Donc, tukatukidi vo Palabala, Kionzo, Vivi, Matadi, Noki, Kufwanti, Tonge, Lembe, Lukala, Voke, tuna ye Kosa, tuna ye Mingenge. Wana kwiza koko wawonso Mingenge, tuzulwa kati muna Mbanza Kongo. Mbanza Kongo. Yawonso tini kio ka kionsono kio kuna mwana wa Mimboma ye Mimboma. Awukulu zozo tu. Maki Mimboma ye Mimboma mono nyaku kedika. Mono, bwisi, mono lemvuka. Mono lemvuka. Kadi ambuko. Mambu twakukamba, mano. Tuka kuna Vivi. Vivi. Bloc 110 kuna Palabala, awukulu ti kuna Matadi. Bika benda kusadisa muna fulu kia mpila moda ma. Vivi, Matadi, Palabala i Matadi kwandi, Nkenge, Palabala i Matadi kwandi, Nkenge, Mpozo, Lufu, Songololo. Songololo, oui. Sabu ngina kubaka isu, kulumonso luna ye nzila zola kitombe sa lwele ku Mbanza Manteke, ku Mbanza Manteke. Mbanza Manteke. Kadi muna lwaka muna simu dina, Amanianga se bayantikidi kwa kuna. Mbo. Wana lwaka ti muna Bloc 110, de wembe wa mimene ye Songololo. Songololo. Nkumbu mosi bakambi ni. Mama wa yela kumpala. Mama. Yo? E Songololo Kimbata, Kimbata. Nkumbu mosi na Kimbata e Songololo. Ya, iyo nkumbu mosi kizeyi. Kadi ambuko. Wana kulumuka mono Matadi, una mona Noki. Noki ko. E Noki. E Noki wana kumona ke Noki. Mwene Fwanti. Fwanti. Mwene Tonge. Mwene Lenge. Lukala. Voke. Kosa. Kisilwa. Mingenge. Yoyo mu kwenda una Mbanza Kongo. Kwaku nkati kwa Mbanza Kongo, kwaku mona Mbanza. Ndambu tufwete kamba Ngola. Ngola. Mono kizolanga mpila yoyo ko mono. Mono muna Kongo. No, mukuna sa sulu pasi vo atu abakusa. Ya. Wa ndambu za ntangidi mavata mama nde bo Noki, Fwanti, Tonge, yoyo ndambu ya Ngola totangi. Ngola yayi. Kansi Bamboma beninanga. Bamboma beninanga. Wa yo ya Mboma yo bizi kala po bizi sangana ye yantu yo tubeti katubangi Kongo leta wana lwaka ne. Baka neti Asongo bena lwaka te muna Ambriz, Nzeto ye Luanda. Enyo, e nzila zozo zonsono Akongo ya Kongo. Tuka kuna Mbrizi. E Mbrizi. Nzeto. Nzeto. Ana lwaka vo bana kwenda muna vata mu Kikongo leta wawo. Mano, wa e nge diambu mosi nka vova nge vo, e watu ina kuna Mbrizi. A Kimpangu Songololo, ayaya. A Kimpangu Songololo. Wana katu wana Kimpangu. E Songololo. E ndi Songololo mimboma mpe kwandi. Oh. Mwene. Babika vele atula vele, di nsiense vele. Kuna Songololo diaka. E Songololo, Mimboma. Oh. Ah bon? Nsidi wo, Mimboma mia mina. Ndio. Kukamba kuna Songololo ka Mimboma kana kumona kunsonge nlembo do kamba okele mono. Wow. Mano, vonzo le givula, ewa, e se ye ngudi, de wute mu Mboma, kwe nga katuka? Se? Se ye ngudi, wo wuta mu Mboma. Kwe nga katuka? Wakio kinkulu kio ku muna ntangwa ntama pe. Sabo mamo muna Kongo makala. Sabo awe kinze kaka vo, Mimboma, Ayombe, bavaika batuka muna Kongo, nate makala bana mankama kindoki ya bavaikiti. Vaika, bavaika, muna kati ka kona tu bizi vanga, Bayombe, bizi kala ku ndambu, yo, bizi baka Matadi, Ayombe bele kuna ndambu zazina. Yana batuka muna Nzinga, kadi Nzinga wakala muna Kongo, mwana ga wawute yana yoyo. Yana. Mwene. Mamonso muna Kongo dia Ntotila, sabu muna nia kufita kukamba kasa. I diambu ka yanzu na viwa kutu yazu, na kiaza viwa kutu kiaza. Sabu muna Kongo dia Ntotila, so Ngola yo, Angola, ka Angola ko. Ngola. Yeno lubokila Angola, mono nkamba nga Ngola. E yo, yo, i kumbu kibeni ye vata bo. I Ngola, kani nkwa ngolo ko. Ngola, ngolo kakala. Itasilu e zina die Ngola. Ka Angola ko, Ngola. Ngola. Nkwa ngolo. Kadi wa ba ya mwene vo bizi tula Angola, Angola. Ewa mundele, uli komike avo. Ka komika lembo komika yetu zeka Ngola. Ngola. Ngolo. Mwene, wana lwaka muna Mbanza Kongo, wana lukwenda, madimbu mena mwa muna ve? Mamengi kutu mwe nti, mfumu za mpila zibi wakala mwa muna muna kati kwa Mbanza Kongo. Ava kwa zikile koko, ya wanu koko, kwa wanu koko. Kadi kitinu kia kimfumu kia kina, ka vano kiayantikila savo. Kia ntanu kia kina. Ditukidi kuna Lemba, dikele Kifwasi, dieleti kuna Manianga, dizi vana ya na Kongo, mena beza sinke, beza sukinina. Wa vana bafwete kala mionso na mona nga ndi vo mia lulendo. Mia lulendo. Mwene, muna zunga kiokio kia Ngola. Mwene. Kavena kwandi ko ndwandu nzenza, nkatu. Ovo ke kenda kuna Vivi, kenda Matadi, musu mosi kwandi. Ye vo kakatuka wenda kuna Uíge, o Damba. Kikongo kiswaswane muna ningu. Muna mpovelo kwani. Muna mpovelo. Ningu. Mu ningu, okay. Mais kansi, i kiau kwandi kimosi. Mosi kwani kaka. I ndinga ni mosi, Kikongo. Yenda. Soba kwandi mankaka, mais kansi e ndinga yau i mosi. Sabo mono mbokilanga vo nzo a nyosi. Monanga nyosi, tala na tala nzo andi masuku, masuku, masuku. Lenda kwandi kaise, yazi tatu ye yiya muna kati. Ka wutilanga ni nyosi. Mais kansi yandi kwandi. Yandi kwandi. Bakamba ngandi vo, e mbulukutu a nkento, umosi kwandi kakalanga muna nkutu a nyosi. Oh, umosi kwandi kakala. Mbulukutu a nkento, ndo be, bayonso be zunguninanga vavana. Yandi kwani ndo ka ulamvona bika yampe bayalukidi kwa. Mosi wana tola. Mosi kwandi kekalanga. Sabo mono muna Kongo modi monanga mpasi. O mono i musi Damba. O mono nde vo i musi Kongo dia Ntotila. O mono, kinga yeno kulu, kanda diau dimosi kwandi. I mosi kwandi. Savo, e yakala na kala ndi mosi, akento tanu, wala be zonza ule vanga patente dia nkaka. Waba kadi ka mbuta una bana lwaka na fulu kia kina, e ningu mpe mina soba kwandi. Bena muna mongo mpe bina vova ndinga, mais kansi ndinga bina vova Kikongo kwandi. Lukatu lwasiki kuna ntwala. E ndinga diau dimosi. E ndinga kwandi yau imosi, sitanga. E diambu diau dimosi kwandi. Ingeta ko. Wau mosi diaka bekamba ngandi vo, mba, e diadi bata diame diadi. Yankaka ngandi vo vadango. Vadangu. E dibata mpe muna Kikongo mpe vadangu. Ah bon? Mono kele banzi vo pato, eh? Mbe pato kwandi, mbe ndi vadangu. Vadangu kwandi. Mu Kikongo. Kikongo kinene kininanga, eh? Kikongo, mono ndinga ntoma monanga mu nza ya sake, vonga, yine, masweka mu Kikongo. Mpeleko muna mavata mama tumonanga ndi vo bena longoka e ndinga, tuna longoka e ndinga zankaka, muna Kikongo ntoma zolanga. Yawutukila. Ki yawutukila ku vata ko, mu vila kwame yawutukila, muna niaku. I wau kansi, mu mambu zenge, kifulu wele longokele mu mambu. Twendi moyendingi. Twendi moyendingi. E mano kavova vo, twendi moyendingi, una luyati di mboko di kavova vo, ambuta vova vo, lwendi moyendingi, twendi moyendingi. Kutu kwenda, kutu longokele mambu. E mano, kakala kwenda koko, e se na kenda, yadi diaka lenda se ye ngudi. Kuna kalongokele mambu. Yeto diaka, na tulanda e mano, kuna katwa kwenda, yeto diaka longoka tulongoka. Tuna longasana. Mo i mambu katwa vova. Ana, muna Kikongo bekamba nge, ana kamba, toma kambikisa. Kambikisa. Ana longa, toma longomona. Longomona. Ana vova, toma vovolola. Toma vovolola. I wuna. Ndo toma landa mano, mukuna sasa kele na nge e diambu. Ana sasa, toma sasula. Na ana sasa, o toma sasula. Ana sasa, toma sasula. Sasula. Yaya mpe muna Kikongo dimosi monanga dia mpwena beni. Mano Dioko Mpilula. Mano Dioko Mpilula, twa kututetele dioko wunu. Katula nkando, katula mwanzi. Mano Masivi mu landa winanga. Katoma sivika. Katoma sivika mano winu. Pastor Tsimba mu landa winanga. Katoma simbinina. Maître Djibril Nzevo, se dieto, kina diaka ko, kansi va kimosi twinanga e tukulu. Yani nkumbu a Djibril, mbe mbasi. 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 E Djibril. Mu luvelo zako. Mbasi a Nzambi ko? Mpeleko muna ndinga nkaka yina. Ok. Djibril. Djibril. Muna ndinga ya yina. Mono kivova ndinga ya yina yina ko. E kansi sasa, kwa sasa. Sasa, to sasa. Mbasi. Mbasi. Oui, oui. Mama, i matondo, matondo. I wau. Mpeleko wakola wasiama, mpeleko diambu dibwidi, tubwidi kwandi. I wuna. Wau mwe dianu nkambi di nkala vo, ubwidi kuna Kongo, tie nzangi tie kwaku sa vo, tubakidi mo kala. Tubakidi mo kala, sa ilweki.